हद है यार, किके समझो ने कैसे समझो। वो हमारो एक मिंतर है, वो उका डोकरा डोकरी की अस्थिना लेन हरिद्वार चली गयो ने, वां की जगह उन्ने वो अस्थिना विसर्जन करीन फिर घूमवा फिरवा को वीडियो बनाई लियो ने डाल दियो स्टेटस पे ने ऊपर लिखी दियो, "अरे लोटे में आओगे क्या, उससे पहले आ जाओ यहाँ पे हरिद्वार ने।" असो वीडियो बनाई ने डाल दियो ने, हमारा घर में रोज लड़ाई चले, "अरे देखो वो हरिद्वार चली गयो घूमवा, वो हरिद्वार चली गयो घूमवा, ने तम अपन क्यां भी नहीं चलां।" तो अबे हूँ कसे कहूँ कि वो उका डोकरा डोकरी की अस्थिना लीन वहां गयो ने, अभी अपना डोकरा डोकरी ने तन्नाट फिरी रया है, तो वी भगवान के ई जाएगा उका बाद में अपन भी इनके अस्थि कलश लीन चलांगा हरिद्वार। जल्दी क्यों करे, अबे सबर राख। हाँ, ने राख अबे सबर और कंई।